Mga kabangsa Moro, mapia mapita, nia tano saguna kapapantagan sa Dimapatoy Primary School sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, Dinaig proper sa Sitio Nabilan, at alhamdulillah, makapanayam tano, ma-interview tano so kapitan nilan sia kaugnay na nia ba Yung nakakuha na, balik ka agad sa upuan. sa school supply. Pag nakakuha na ng pagkain, balik na sa upuan. Kap, ngin i mambitialan ka sa isa in barangay nengka nia, masu kuana inenggan sa rizki a nia i mga estudyante na nia eskwela sa nia a mga sinilas. Walang aalis sa upuan. Pagkatapos kumuha ng pagkain, balik sa upuan, meron pa tayong parlor game sa susunod. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Na saki, na nia ku madtalu sa tanu na sukran, sukran a benal sa apia ngin i kapasang i nia a lalan nami a nia sia sa Sitio Nabilan na nagaga nu muma sa sabap sa apia ngin i kalemik'in. Ugaid na basi insha Allahu taala na lalan tanu nia, na basi nia ba katitimpuan ni Baba Mayor Abas a nia na basi ma-continue den su karsada nu Nabilan. Uway. Uway, na sukran, sukran a benal sa nakauma kanu sia taman sa nia ni Ama Danin na sinumuport kanu sa inenggay nu sa mga wata na primary Dinaig a nia school, sa nan ni Ama Danin sa nangenggay kanu sa school supply, sa bun sa kani Bob Steel sa mga MP nia, mga sinilas. Uway, na entu ba. Sukran, sukran. Na nia, nia ba i first time makanu na nia ba a mga tabang sia ba a eskwela, Kap? Uway, na actually na nia ba i mga sinilas ba nia, gu nia ba i school supply nia, na kena bun nia first time. Ugaid na nia pan ba i katidtu-tidtu, masu kuana na aden a nia ba mga MP nia, mga councilor, mga Marine a nia, actually na MSSD bun, supply mambu sia. Uway. Na liu san, nia a mga tabang sa lekanu, upama kapakikinegan i suara nengka, ngin i mapangeni nengka para sa nia ba eskwela, makapagungaya kanu mga estudyante nu nia ba eskwela? Uway, na laki a mapangeni upama kadtabangan kami nu sia sa tampal sa pulu, na nia ba galu nun i primary nami nia na egkaumbal den sa may elementary, na pangenin ku sa mapulu a tau nu i masu kuana na kaumbalan sa building a eskwelahan para sa mga wata tanu pamangagi sia na mapia. Uway. O, sino pa yung gusto kumain? Kapasangan silan kamanu. Punta dito, meron pa natitira. Mga parents, o sino pa yung gusto kumain? Sa primary. Available pa dito, marami pang natitira. Uway, Kap, na ngin i madtalu nengka sa nia ba kasabay na isinasagawang Nutrition Month, ngin na kapantagan sia ba sa eskwela nia? Uway, na mas lagi den nia kapantag'in sabap kanu mga wata, nelini nan a nia i Ama Danin, inang mapia i ginawa nilan sa apia ngin i kaaden, sinilas bu i nakadtabang nilan, gu school supply, labi-labi. Paalala lang po, huwag po tayong magkalat ng ano, yung mga pinagkainan po natin, huwag po natin ikalat. Ilagay po natin sa... Na entain i mga bisita tanu sia, mas lay kapantag'in na nakadtabang bun sa nia ba pakaragian? Uway, na isa na sila, nia ba sila Ted Moinggitan nia, si Vice Mayor Bob Steel Sinsuat, su Mayor tanu, si Baba Abas, su Philippine Marine tanu, nan silan i full support sa nia ba programa. Na mapasad i nia ba, Kap, aden pun mga pakaragian sa next o makatundug sa nia ba? Pinagkainan natin, ma'am, pakialala lang po, mga parents. Yung mga pinagkainan po ng mga bata natin, ilagay lang po natin dito sa gilid, may basurahan po tayo sa gilid. Labi-labi na pun sa pulu, na saki na full support aku, magidsan man di aku masla, makatabang sia ba kanu barangay ku, na insha Allahu taala na full support aku. Uway. Again, sa mga... So, ibig sabihin na aden pun makatundug sa nia ba program? Uway, na aden pun sia sa Dinaig proper sa may July 31 na aden pun nutrition day. Uway, na aden a makapanutuman ka kanu mga estudyante tanu, mga pupils tanu sia, uway, Parents and Teachers Association? Uway, na sia kanu mga teacher, volunteer, na edsabar-sabar muna silan, sabap sa saki na uway, na ipedtabang ku sa lekanin. Kanu nia a kapebparentan in na aden ibed-share ku sa lekanin mun sa uman saulan nilan. Uway, alhamdulillah. Kakua ku sia kanu IRA nu Dinaig proper. Uway. Uway, na sia kanu mga estudyante na mapakategel mun silan. Ka da katawan ku, ya mana na lukes silan kania ba kabangagi ba nia na tembu saki. Again, pumila po tayo ng maayos sa pagkuha ng juice. Pumila po tayo ng maayos. Parents, pakialala lang po ng mga ano natin, mga anak natin. Ikagkapia na kapangagi nu mga wata. Pumila lang po tayo ng maayos. Uway, inshallah. Na sukran, Kap. Ka dan kapada, ija nami, tabia, aden kagalem ka sa nalipatanan nami. Na alhamdulillah, sukran, Kap. So, iyan po yung panayam kay punong barangay dito sa Sitio Nabilan, Dinaig proper, Ahmad A. Jabidin. Sukran, Kap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.